Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbaha etinda, ba ta patua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta dihanya pulu na Miri, malanda ta hamayangu. Do Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga, na Miri mbuhangu manyaka la patingi rongu na pulu peka li panaungu. Mata arua kondo tundaki pera mau manu arukama dangu nangau matuamu, lupa dangu mbaha eti riki mata ma ba ma katakunya na pulungu. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Karitu ma karaikau. Do Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, na pulu na padihanda la rehina yana welingu la mbuku wasiat. Na pingina Djia ayai ka. 2 Hanganji na kaudu 15, la mata 1 lupa la mata 7-na. Na pamanginjirunda, djiaduyaka la mata 4-na na mawana. Djia ayai ka, da ngia palumungu marapu ndai patalaru aha, hilu papadaingu wotu na kamiti maraku dangu hi na tunu dingu kanaru na banjaru. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Ndia ningu a nggadingu ma ndia rata ndoku. Na ihina, ndia ningu a tau ma ndia ningu njalangu. Na pani yana, djiaya ba ta paniwanya na luri malai malijangu, hamatuna ndia ningu ula ihinguna. Taka yaka manu yayana, na pakita manunda, ira mandoku maya na lurinda la hangga i Ala. Ndia ningu a papamukarunda la paluri pahilungu. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu. Ita ya na maramba Asaria. Na maramba tau Yahudi. Ba na njadi maramba la umuru 16 mbua ndaunaka. Ba na luri, na luri na matu maya na matanji lai Ala. Djia ayai ka, da ngia palumungu marapu, dangu da ngia tunu karanu, ndia na patalaru aha. Ndia waru pamarauha. Djiaduyaka, da banjaru, hi padaingu lumungu da la marapu. I Asaria, na luri na matu maya na matanji lai Ala. Taka na nyuna, djia ayai ka, wana na pulungu. Djiaduyaka ba na luri himbuya i Ala. Taka, nda na waru pamarau aya na luri niamangu. Rukuna ba na pahali alaya na pandia mbuhana i Ala. Dumanya na hukungu, na pongu hala na ihina lupa i na meti. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Malawa ka ta manginjiru. Paihikunya na luri parahayanda nyuta la rehi yana. Pakawandi maya badi, la wikinda, ba ta luri parahaya lai Yehu Karitu. Ba langataka ba ta waru pamarauhala. Ba ndia ta hili palakuya na huri niamangu. Ta parahayaya i Yehu Karitu. Taka ndia ta marana a palua la karenja. Tau harani mata. Taka yaka ningu parama la karenja, ndia ta piti a wai ngiaranda. Matawa na ma paweli etingu ba tau harani ta. Kana djiaya na ma luahangu la laku lurinda. Amingu. Malanda hamayangu. Malangu pandoi malangunggau, do Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Ala manyaka la patingi rongu na pulu peka li panaungumu. Matawa nyumu ma a Miri na ma kapipi manukama la dalu ba ma palakuya na lurima dangu ba ma mambuhangu la padan manu ya hamatuna na pulungu. La tamu na Miri ma Miri Yehu Karitu. Malangu pandoi malangunggau. Do Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, puputunu na padihanda la rehina yana. Ambu marombaadu la pa-like, subscribe, dangu matawa, ba ta pangalanya na padihanda la rehina yana, la angu mbuhanda, mbu ndabadaka. Da tau na ma pawai lai Miri Yehu Karitu, dangu na ma rinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu, nyuta ba ta marianga pandulangu. La dalu ba ta bua baruya na puluna i Miri Yehu Karitu, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangulungu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.